Dugo dendem, MS, warga Jalan GSP 1, RT 33, RW 06, Kelurahan Sukajadi Timur, Kecamatan Talang Kelapa, Banyuasin, ditujah oleh pelaku WD. Peristiwa sadis singgo nyebabke korban meninggal dunia ini terjadi sekitar jam setengah delapan dalu. Kemarin sudah kami Peristiwa sadis singgo nyebabke korban meninggal dunia terjadi pada hari Senin, 20 November 2024, sekira jam setengah delapan dalu. MS, warga Jalan GSP 1, RT 33, RW 06, Kelurahan Sukajadi Timur, Kecamatan Talang Kelapa, Banyuasin, ditujah oleh pelaku WD. Pembunuhan tersebut diduga dilatarbelakangi karena pelaku WD ada dendam sama korban MS. Bursah, wong tua korban ngungkapke, peristiwa tersebut terjadi sesudem sholat Isya, pas itu korban baru balik dari masjid, samo nak beli rokok di warung. Anaknya dewek ngalami luka tujah di bawah leher, tangan, sesudem sempat nangkis serangan pelaku. Nah, tahu-tahunya ada budak manggil, "Pak, inyo, wak, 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 wak." "Ngapo?" jiku. "Anak wak ditujah wong." "Anak wak nujah wong kan?" "Bukan," ujinyo. Nah, sudah tu dia ngomong, "Bukan, wak, anak wak ditujah ini," ujinyo. "Ditujah budak," ujinyo. "Di mano?" "Di Bidan Ita." Amen ku jingok lah terseler. Langsung ku angkat, ku bawa ke rumah sakit. Dewek anu ke rumah sakit, makai mobil wong itulah. Nah, sudah. Itu, Pak, kira-kira apa, Pak, motifnya dari Nah, dak tahu dia ni kemarin tu begoco kabar-kabarnyo. Kabar-kabar begoco, jadinya dia ni nganu ke bini anak aku ni kabar-kabarnyo kan. Kabar-kabarnyo lah berapa kali dia ni nak nujah, waktu yang di tempat wong kawin ini nak ngajak, nak nujah. Bursah juga minta kepada pihak kepolisian untuk nganjuk hukuman yang seberat-beratnya terhadap pelaku pembunuh anaknya hingga hukuman mati.